ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର। ଆମେ ବଲାଙ୍ଗୀର ଜିଲ୍ଲା ବଙ୍ଗୋମୁଣ୍ଡା ବ୍ଲକ ସିନ୍ଧେକେଲା ଅଞ୍ଚଳର ଅଲଣ୍ଡା ଜିପିରେ 30 ଜଣ ଅଛୁଁ, ଆରୁ ଗୋଲାମୁଣ୍ଡା କଳାହାଣ୍ଡି ଜିଲ୍ଲାର 20 ଜଣ ଅଛୁଁ, ମିଶିକରି 50 ଜଣ ହେମୁ ଆଜ୍ଞା। ଆମେ ଇଟା ସିକନ୍ଦରାବାଦକେ ଇଟା କାମ କରି, ଇଟା ୟାନି କି ବିଲ୍ଡିଂ କାମ କରବାର୍ ଲାଗି ଆସିଥିଲୁ। ଆରୁ ଇନେ ଆମର୍ କରୋନା ଭାଇରସ୍ ଗୋଟେ, ଏମିତି ଭାଇରସ୍ ଗୋଟେ ବାହାରଲା କେ ଆମର୍ କାମ କରବାର୍ ସବୁ ବନ୍ଦ ହେଇଯାଇଛେ। ଆର୍ ଆମକେ ଖାଇବା ପିଇବା ଲାଗି ବହୁତ ଅସୁବିଧା ହଉଛେ। ତେହେରୁ ଏଇ ଲକଡାଉନ୍ ଗୋଟେ କେନ୍ ପ୍ରକାର କାଣା ଯେ ଆମେ ତ ହେତ୍କି ବୁଝି ନାଇଁ ପାରବାର୍। ହେଲେ ରାସ୍ତାଘାଟ କେନ୍ ଆଡ଼େ ବି ଆମକେ ଚାଲବାକେ ଜାଗା ବି କି ଚଲେଇ ବି ନାଇଁ ଦେବାର୍। ଖାଇବା ପିଇବା ଲାଗି ବି ଖୁବ୍ ଅସୁବିଧା ହଉଛେ, ପିଇବାକେ ପାଏନ୍ ବି ନାଇଁ ମିଲବାର୍ ବେଲେ ଚଲେ। ହେନ୍ତି ବି ତ ଆମର୍ ଫ୍ୟାମିଲି ମାନେ ବି, ୟାନି କି ମା ବଡ଼ ମା ମାନେ ବି ଅଛେ, ସବୁ ଲୋକ୍ ଖୁବ୍ ଅସୁବିଧାରେ ଅଛୁଁ। ଏନେ ତ ଆମକେ ପେଟର୍ ଲାଗି କମାବା ଲାଗି, ୟାନି କି ଦୁଇ ପଇସା କମାମୁ, ଘର୍ ପରିବାରକେ ଚଲାମୁ ବୋଲିକରି ଆସିଥିନୁ। ହେଲେ ଇନ ଏ କରୋନା ଭାଇରସ୍ ଯୋଗୁଁ ଆମେ କିଛି ବି ଲାଭ ପାଇ ନାଇଁ ପାରବାର୍ କି ଆମର୍ ପରିବାରକେ ପୁଷମୁ ବୋଲି ଆମେ ତ ଆଶା ବି ଭାଙ୍ଗି ସାରଲୁ ନା। ଯେନ୍ ପରିସ୍ଥିତିରେ ବି ଆମେ ଆମର୍ ପରିବାର ମାନକେ ଟିକେ ଦେଖମୁ ବେଲେ ବି ଆମର୍ ଟିକେ ଭଲ୍ ଲାଗତା କି ଆମର୍ ଜୀବନ ଟିକେ ଶାନ୍ତି ପାଏତା ବୋଲି ଆମେ ଆଶା କରୁଛୁଁ। ହେଲେ ଆମର୍ ସଭିର୍ ଲୋକର୍ ଅନୁରୋଧ ଯେ ଆମକେ ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ଯେନ୍ କୌଣସି ପରିସ୍ଥିତିରେ ବି ଯେନ୍ତା କରି ବି ଆମକେ ଓଡ଼ିଶାକେ ଟିକେ ନେଇକରି ଆମର୍ ମା ବାପା ମାନକେ ଟିକେ ଆମକେ ଦେଖାଲେ ତାଙ୍କର୍ ପାଖେ ଆମେ ଚିରଋଣୀ ହୋଇ ରହେମୁ ବୋଲିକରି ଆମର୍ ଆଶା। ଆରୁ ଯେ କୌଣସି ଯେନ୍ତା କରି ବି ତମେ ଆମକେ ଖାନା ପିନାର ବି ଟିକେ ବ୍ୟବସ୍ଥା କି କାଣା କାଣା କରି କରି ଏ ଲକଡାଉନ୍ ବିଷୟରେ ଟିକେ ଆମକେ ଟିକେ ସୁବିଧା ଜଣାଲେ ହେତା। କାଲିର୍ ମୁଇଁ ଗୋଟେ ପନିବାର ୟାନି କି ଶାଗ ସବଜି ଘିନି ଯାଇଥିନି ଯେ ପୁଲିସ୍ ବାଲେ ଆମକେ ମନା କଲେ। ଆମେ ତ ଦୁଇ ଦିନ ହେଲା ବିନା ଶାଗେ ପେଜ୍ ଖାଇକରି ଖଉଛୁଁ, ପାଏନ୍ ଫୁଟେ ଗାବୁଛୁଁ, ଆରୁ ସେଟାକେ ନୁନ୍ ଟିକେ ଦେଇ ଖଉଛୁଁ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ତମକେ ଓଡ଼ିଶା ସରକାର, ଆମେ ସବୁ ଇ କାମ କରବାର୍ ଲୋକମାନେ, ମୋର୍ ଦଦା ଭାଇମାନେ କି ଅଲଗ୍ ଅଲଗ୍ ଗାଁ ଲୋକମାନେ ବି ଅଛୁଁ, ସବୁ ଲୋକ୍ ମିଶିକରି ତମକେ ଗୁହାର୍ କରୁଛୁଁ ଯେ ଯେନ୍ତା କରି ବି ଆମକେ ଇ ଜାଗାରୁ ଆମକେ ଓଡ଼ିଶାକେ ନିଅ ବୋଲି ସରକାରକେ ଆମର୍ ଅନୁରୋଧ। ଆମକୁ ବଞ୍ଚାନ୍ତୁ। ଆମକୁ ବଞ୍ଚାନ୍ତୁ। ବଞ୍ଚାନ୍ତୁ। ଆମକେ ବଞ୍ଚାନ୍ତୁ।